ꓮ ꓡꓳ꓾ ꓟꓳꓼ ꓡꓳ ꓞꓲ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗꓷˍ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓳ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓳ ꓙ ꓥꓳ꓿ ꓢꓳ ꓗꓴꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓢ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓙꓳ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶꓻ ꓓꓴ ꓢꓪꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓽ ꓘꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓖꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ꓿ ꓪ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓮ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓯꓽ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓚ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓢꓳ ꓟꓲꓸ ꓙꓰ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓕꓶꓻ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓬꓲ ꓒꓯꓼ ꓥ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓳꓽ ꓮꓽ ꓗꓴꓸ ꓐꓱ ꓗꓴꓸ ꓠꓽ ꓟ ꓒꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓯꓼ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓕꓳꓽ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ꓾ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓑꓰꓸ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓱ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓓꓴ ꓐ ꓥ ꓪ꓿ ꓚꓵ ꓔ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓗꓴꓸ ꓗꓷˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓫꓵꓻ ꓟꓲ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶ꓾ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓗꓷꓳ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓙꓳ ꓘꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓗꓪꓽ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓯ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓬꓼ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓟ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓰꓼ ꓢꓳꓺˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪꓽ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓠ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓵꓻ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓶꓻ꓾ ꓱꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓶꓻ꓾ ꓛꓵꓻˍ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓳꓽ ꓡꓰ꓾ ꓱꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓕꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ꓾ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓳꓽ ꓡꓰ꓾ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓕꓳꓽ ꓡꓰ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓻ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓞꓲ꓿ ꓠꓯꓸꓼ ꓘꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓒꓶꓽ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓓꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓴˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓢꓳ ꓚ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓟꓬꓽ ꓘꓶꓻ ꓫ ꓟꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿